Deh, lah banyak rangik ah. Darah ni lah abih, darah ni isuak ah. Pat. Pai lah mandi ah. Di mana mandi, Pak? Tu ah. Eh, den ndak pandai baranang dah. Pandai ang baranang dah? Ndak. Si kalah lo jo anjiang tu. Eh, betul samo jo anjiang dah. Ang ndak pandai baranang dah. Alah pandai baranang ah. Weh, den ni jangan tanyo lah, den pandai baranang mah. Itu samo jo anjiang tu. Betul. Baru 3 bulan den pacaran, baru iyo lah kau putuihan se den. Manga manangih, Ang? Manga den manangih, Dang? Tu manga tadi nak manangih, Ang, itu? Ndak ado doh. Den putuihan cewek den, Dang. Tu? Yo, kecek, beda, den beda keyakinan jo inyo, Dang. Ang sagamo jo inyo mah? Yo, den sagamo jo inyo, Dang. Cuman den yakin den ganteng. Inyo ndak yakin den ganteng doh, Dang. Ai, iluang. Heh, caliak di Google, caliak di YouTube, caliak di IG, urang main lato-lato se sado. Caliak sabalah rumah, urang main lato-lato lo. Kadang mun den ndak pandai lo den main lato-lato, nyubek dek urang ko gai. Jadi den pandai lato-lato, den adoh lo ko. Ah. Kancang lo bunyi le. Mandarun lo bunyi, ah. Mande bak, manga abak den situ tu? Surang-surang situ ya. Ha, mandarun nah. Eh. Pero lo. Manga abak ko? Eh, den ndak muah kalah main lato-lato jo urang, Dang. Apo tu? Muah urang ni main lato-lato, den doh lato-lato den, yo. Weh, iyo. Weh, capek ang pulang sekolah, Ang? Iyo, den izin pulang sekolah, den. Ang yo madang mah. Izin sekolah, Ang. Ang konon nan ka pasar, cak, Ang. Apo, apo? Ang konon nan ka pasar. Iyo. Apo, apo, apo? Guru ang, guru ang, guru ang. Apo, guru den? Tu ah, tu ah, nyuruak lah. Tu, mak ado izin ko. Iyo, nyuruak pado banyak. Abak nan manyuruak. Manga den nan suruah nyuruak? Abak ni, jaleh lagi, cak maningga, wah. Ado nan cak maningga? Iyo. Iyo, nak setan ang mah.